Deûs mulèts voyadjît, onk di farène tchèrdjî èt l'ôte d'årdjint si pèsant qu'i trin.néve. Ci-chal, tot fîr, si rècrèstéve, rotant hôt, r'lèvant lès sabots èt tot fant hiy'ter sès clabots. Tot-a-n-on côp, ine bande di voleûrs vint arèster nos voyadjeûrs. Li mulèt ås-êdants, tot s' disfindant, si veût fèri èt si bin bate qui tot d'on côp v'là qu'i s'abat'. Là, di tot s' long ståré, i s' difène a plorer. Hi, ci-là, dist-i, ènnè r'chape. Mi, çou qu' dj'aveû, v'là qu'on m'èl hape, èt å d'zeûr vo-m'-là batou. Èst-ce çou qu'on m'aveût promètou ? Compére, li rèspond s' camèråde, avu ine hôte plèce n'èst nin todi hêtî. Si tu n'aveûs come mi sièrvou qu'on pôve moûnî, ti n' sèreûs nin oûy si malåde.